चलो तो वीडियो। अरे बोतल। हाँ। ये फोटो के बाद। अच्छा, ये वान तो बता लेंगे। मंगा मिसम राव। निदंग आसे मतंग कई। हाँ? हाँ, आत भी है। से बादल मंत केड़ा। हे, वायो, नावा। చైతన్య హనుమంత్ మహారాజు యొక్క ఏడవ పుణ్యతిథిని జరుపుకుంటున్నాము. ఈ యొక్క హనుమంత్ మహారాజు యొక్క దీక్ష యొక్క, అతని యొక్క మార్గానికి ఎంచుకున్నాము, సన్మార్గానికి దారి చూపిన మరి మా యొక్క ధర్మగురు పహాండి కుపార్ లింగు యొక్క శిష్యుడు మరి దాని యొక్క జంగుబాయి దీక్ష, మా యొక్క హనుమంతరావు మహారాజు సమాజంలో, గోండి ధర్మ సమాజంలో జంగుబాయి దీక్ష వ్యవస్థాపకుడు. అలాగే ఈ యొక్క చార్మిడి గ్రామంలో కూడా హనుమంతరావు మహారాజు యొక్క పుణ్యతిథిని, ఏడవ పుణ్యతిథిని జరుపుకుంటున్నాము. మరి సమస్త గ్రామస్తులు మరియు దీక్షా శిష్యులు ఈ యొక్క హనుమంతరావు మహారాజు యొక్క పుణ్యతిథిని వచ్చి పాల్గొని విజయవంతం చేసినటువంటి అందరికీ, గ్రామ ప్రజలందరికీ కూడా వందనాలు. नेंड इद मांगुर हीरा नाटेन रोपो श्री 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 हनुमंतराव महाराज ब्रह्मलीन चैतन्य गोंडी व्यवस्थापक समाजंलो रेंडु वेल इरवै तीन गोंडी धर्म संशोधक अनि गोंडी लिपिता संशोधक कीवाल बोरे कुर्तिलोर महात्मल मति नेंड इद मांगुर हीरा नाटेन रोपो महान संत महात्मल प्रगटे मासी माकुन जो सो शांति मार्गना मार्ग तोस्तु आनि उंडे गिर कोना कोपेले इद संशोधक कार्यक्रम कीवल मति गोरो अचरवली मंद पर मति आनि नेंड वोर आनी ईतोर गुरु माकुन इद गोंडी धर्मतगा जन्मो जन्मी पुटवकने पुटतोर, आतोर गुरु माकुन जो वय वेले मार्गदर्शन ता कार्यक्रम निवड़ी कीसी सीतोर। आनी इद गोंडी लिपि संशोधक इदेन तेंडतोर, दिहने मल्ला माकुन जंगु लिंगुन दीक्षा, मोदोल दीक्षा चनपल्ली। चनपल्ली। चनपल्ली तगा मोदोल दीक्षा सुरू कीतोर। आनी अदे दीक्षा इनके नार नाटे सीसेर सीसेर माकुन बेरेनकी इद जंगु लिंगु दीक्षाता काकंचड़ी कीसीकुन माकुन मार्गदर्शन दोस्तोर, तानाडेन मम बेरेनकी वोर वेहता मार्गमने हंदरेनके जंगु लिंगुन दीक्षा गिर कीसेर मंतोम।